Wi, Wi. Ya. Hah? Telepon boleh. Coba anu kabbhi. Telepon boleh. Coba anu kabbhi. Kok ta' bânnya' caca, Kak Satria. Dâ' iyâ. Ada koordinasi, Satria. Dâ' iyâ. Akun kedua, Satria. Anu, engko' ghâllu. Depa' ka bini. Kan kita ada mengikut, Wi. Abâ iyâ kan depa' ka bini, Kak. Depa' ka bini. Ada tuh biar melarat apa? Rowa. Iyâ, Cong. Roma dâgghi' kakè. Ngèdhing kakè. Ngèdhing. Roma dâgghi'. Iyâ, bhâr dâgghi' Roma kakè, Cong. Ngèdhing. Tèdung, Cong. Acong è bâbâ, Cong. Acong è bâbâ, Cong. Alesa. Mon temmo di bâbâ, Cong. Mon temmo di bâbâ, Cong. Aduh. Enjâ' ngunana, Tao sadâ', iyâ. Tao sadâ', iyâ. Iyâ, mon temmo di bâbâ, Cong. Mon sampè' akun rè tadâ'. Mon temmo. Sè akun rè ta' bisa, Cong, siap meluncur. Bentar, bentar. Bentar ka Roma. Ini ampun, Bang. Bân lagghu' siap info. Siap, Cong. Roma Angos. Ini lagghu', lo. Terima kasih, Siap info, Roma Angos kakè, ngèdhing. Terima kasih, Bos. Ngèdhing. Roma Angos, ngèdhing. Ngèdhing. Iyâ la, du'a ghâllu. Dâgghi' Roman la Angos kakè. Yuk, grep engko'. Taman keto menè. Iyâ, grep kakè Roman. Boleh, Bos, sabar, Bos. Dâ' iyâ, akun patadâ'. Kabbhi duwâ', patadâ' kabbhi. Akun Pak Angos kabbhi duwâ'. Lo. Roma. Bakar, Roma. Iyâ, iyâ, la dhuli kakè. Iyâ, la dhuli rak mapèra' kakè, la. Iyâ. Lè, iyâ, iyâ. Dâgghi' la ta' nemmo Roma kakè, Cong, mon molè, Cong, yâ. Pak Angos kakè. Alako dhibi', aku wis, Wi. Arapa? Alako. Arapa? Iyâ. Kok menang 16 kali, 16 kali jadi ta' alako. Apa, berapa? Tao mètong, tao mètong. Tanya'aghi ka Surhan, jiyâ bârâmpa kali tang dhi' jârèya. Iyâ bhender, Wi. Tapè kan sè anu sè ghenna' pas bisa anu. Dua kali. Iyâ, pokok. Iyâ. Oh, Bos Arjo. Sebenarnya kan tadi juga di Kobar Taman Kalbini, tapi juga di Romoro. Arjo, tadi. Pokok. Yang sportif. Ta' sportif dâri adâ', Salum. Bos, kok menang? Kok bisa kan ada bini, tawi. Bini enam kali. Sebelum Big Meta engko' menang enam kali. Engko' pertama Big Meta, Wi, kalapakan, Big. Pokok akun, jâ' ta' laku, ada siana akun kakè. Terus moro, moro, ongke. Percuma. Percuma. Dâddhi kakè, ngèdhingaghi. Kakè meskipun seperti pada remah. Kakè karo moro, karo moro. Iyâ. Akunna kakè, riya, akunna kakè. Akun Angos. Ngèdhing. Masa akunna kakè, Cong. Angos, pokok Angos. Iyâ, pok. Iyâ, sè penting. Saya buktikan sendiri akunnya Salum akan saya banned permanen. Yâ, congok, mon ta' parcajâ. Dâ' remma. Bocah. Hah? Kemmet akunna. La. La, nak salah aku banyu toju' panyaman, ngèdhing. Ngènom kopi panyaman. Lagghu' Roman Angos. Cakè-cakè gila kok, engko', engko'. Ngèdhingaghi, rejekè bergeleber bibir, jadi bergeleber. Ta' buto, ta' buto. Ta' buto. Ngèdhing. Jâ' bergeleber bibir, jadi ya. Iyâ, pokok, pokok aku laku. Angos. Ya, pokok aku laku Angos. Iyâ. Beda turun lagi ya. Beda turun lagi ya, cuma. Nah, iya. Engko' bakal kami sapa kan itu nyaji, bulan pecel, ada bulan 500, 2.000. Iyâ. Tinggal karo. Iyâ. Mbappe, karo. Dâ' iyâ. Mita, Mita kala' kiyo ka Wi. Enjâ'. Kalau kok Pak kali segala. Dâ' iyâ. Mita nih. Iyâ, mulai ada emah, mulai ada emah. Mon Roman Angos mulai ada emah. Dâ' iyâ, abine ada emah, mon Roman Angos. Nah, jadi saya tak pesangkar gitu. Orang kagak. Iya, masuk, bro, ya, make Roman. Mita. Ngèdhing. Make Roman. Jadi lo apa ya? Bener kan, bro. Ngèdhing. Aduh, Aisyah. Eh, yo, bro. Ta' bisa, yo, bro. Apa tong ta' arapa, Cong? Apa tong ta' arapa, Cong? Iyâ, apa bro. Bosen. Bosen di topi. Ngèdhing. Terima kasih, terima kasih, Topi, Bos. Iyâ, terima kasih, la Tulian. Iyâ, akunna kakè polè duwâ' Angos. Oh, ma akun Angos. Blokir. Eh, blokir. Macam atanya berem pelung. Kacong. Iyâ, pokok Angos. Pokok akun Angos. Dâ' iyâ. Mager, mager anjo balaran bini lagi ya. Ya. Angos. Mager anjo balaran, Cong, pas topos lima sate, Cong. Hah? Pokok Angos. Mager pas topos, Cong, bini lagi lima sate, Cong. Pokok Angos. Kasih dan bagan di terus patè. Ini. Patè. Angos. Ini kan kok patè. Iyâ, Eri. Oke, Eri, Eri. Oh. Pusing ya. Apa? Ngèdhing, dunape? Turut-turut. Ngèdhingaghi, lagghu'. Sila nyantre bi gua pakai lagghu', ya. Roma Angos. Iyâ, Roma Angos, akun Angos. Apa, Cong, ta' arapa, Cong? Ceng ucap pacar, Cong, mau kompak, Cong. Ceng mau tahu, Cong. Ceng mau tahu, Cong, Cong, Ceng mau cek kopi anak babi, ya. Apa? Eh. Ceng mau tahu, Cong, Ceng mau cek kopi anak babi, ya. Ya. Arapa? Cek kabut. Iya, aku mau siapa? Cek kabut. Arapa? Kayak mau tanya mati. Arapa? Mau tanya mati kan, cok, cok, kau bilang. Marah, bocah. Jatuh aja. Oi, rokok. Marah, bocah. Kakè rèya, nyamunya bentar. Kayak mau tanya buat, cok, cok, tangko' ya. Arapa? Ini aku selaku ya. Ini aku, cok. Tapi itu ya. Ini aku, cok. Ah, arapa? Arapa? Hah? Sami mimi, cok. Ini. Arapa? Aku siap angos. Cok. Tara apa, cok. Matè lah kakè ini. Angos. Pokok angos. Awi inget nang Barjo. Akun, akun angos. Iyâ. Iyâ, Ba, iyâ, Ba. Angos, iyâ, Ba, pas. Pertama, Ba. Barjo. Roma angos, Cong. Ngèding. Kok karena PKB Mita, Ba? Aduh, lâ kakè bânnya' caca, akunna ta' adâ' lagu'. Akunna ta' adâ', di sini bânnya' caca. Nah, iyâ. Jadi akhirnya batal. Abbo, jaringan karo lèng-malèngan kakè. Ya apa? Hah? Dâ' iyâ. Angos. Angos akunna la lagi ngèr-maèngèr. Lagu' aku angos. Ya, inatus, Cong. Inate, Cong. Iyâ. Sing udah kan bakal sama Awi. Abad. Iyâ. Ya. Inatus, ya. Inate, Cong. Iyâ, sè èntarra. Iyâ. Inatus, Cong, ini, Cong. Kakè lakè', ya. Iyâ, èntarra. Iyâ. Pakai. Iyâ. Iyâ, èntarra. Èntarra ka romana kakè, ngèding. Èntarra. Cok, dulu to. Yen sing atangkan, engko' ngellontar ka engko' tembok dua di empat ini. Èntarra, èntarra, Cong, èntarra, ngèding. Rokok. Jhâ' no-ano. Kalèbun Mahesa. Sakalangkong, Ba, mencawa kopin, Ba. Mon engko', Cong, sakalangkong, sakalangkong. Sakalangkong, Boy. Sakalangkong. Pak Bun, sakalangkong, Pak Bun. Nah, Kalèbun Mahesa, ya. Kau ini mencari ta' ala aku dah Ba. Pertama gua Jhâ' bânnya' caca. Iyâ, akun lagu' ta' adâ', akunna. Ngèding. Sakalangkong, Ba. Akunna ta' adâ' lagu'. Kurang ajar, Pak. Akunna angos. Dipaksa baru kayak gitu, orang apa kau, kamu sanggar gitu. Arapa? Bro, bro, Ba, tetep layar, Ba. Bilang gua pun tak tahu, Ba, sama sanggar gitu, Ba, PKB orang, Ba. Pas orang aku, Ba. Pernah salah, Ba. Iyâ, pokok. Sanggar gitu, Ba. Ini menang, menang, menang dua kali kali ini. Ya, ini, Pak. Nèlponna. Nèlponna, nèlponna Mita. Telepon. Dâ' iyâ. Nèlponna Mita. Ya, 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 ya. Mita. Ya, ya. Tawa nèlpon Mita to. Mengenai Mita. Ya nèlpon orang, Cong. Jadi, mengele, cok. Coba dibilin kaki, cok. Acang ko di bawah, cok. Hah? Bilin, cok. Jaga tu lomba, cok. Terus. Ta, Acang ta. Ko di apa, cok? Bâremma ta? Oh, dâ' iyâ, yang engko' kun ngamale. Pusing nih. Kakè rèya. La jhâ' endâ' sakalè ka Salum. Dâ' iyâ. Ya, Cong. Iyâ, romana siap angos. Akunna angos kabbhi duwâ'. Tanggung banget. Iyâ. Angos kabbhi akunna duwâ', duwâ'. Wah, iyâ, mata. Iyâ. Akun duwâ' angos. Pas roma angos. Dâ' iyâ. Obbhâr, cok, dâddhi, tarap, cok. Obbhâr, cok. Dâ' iyâ. Obbhâr, cok. Kèng mau tahu, cok, kakè, cok. Nang, nang. Jangan dengar, jangan dengar. Jago ceko pena babi ya. Iyâ, jaringan, dâ' iyâ. Ya, Salum rèya. Ngala' karep dhibi'. Kalau ada je, kalau pakai. Kalau ada pakai. Iyâ, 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 iyâ. Ya, pokoknya cek. Sabar, cok, rapi, cok. Sabar, cok. Rogi, rogi, rogi lah, rogi. Iyâ. Terima kasih, Bapak Terjangkep, iya, iyâ, Pak. Iyâ, iyâ. Iya. Pak Jun, terima kasih, Bapak Terjangkep. Apa aja dengan engko', iyâ, ta? Ègigrin malolo, ta? Engko' menang, ta? Aku, ta? Dâri ado, ta? Iyâ, engko' menang, ta? Bâllung kalè, ta? Ennem kalè. Sabar, cok, rapi, cok. Cek rapi, cok. Anak, ta? Sabar, cok. Iyâ, pokok, ta? Dâ' iyâ. Pokok bâ'na la jhâ' endâ' ka Salum. Ngèding. Sabar, cok, rapi, cok. Iyâ, kakè la jhâ' endâ'. Dâ' iyâ. Ngèding? La jhâ' endâ'. Iyâ, mon bâ'na endâ', ka engko' bhâi la. Ka engko' la. Arapa, Wi? Arapa, Wi? Jujur, Pak, Pak. Iyâ, iyâ. Jujur, Pak, Pak, kerembun, Pak. Hah? Jujur, Pak, Pak. Iyâ, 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 iyâ. Bobo. Iyâ, iyâ. Bobo. Sayang kelu, sayang, sayang. Bobo. Muah. Bobo. Bobo. Ya, ya. Bobo. Ya, dhina, dhina. La, kakè rèya, la jhâ' endâ'. Bobo. Akunna, akunna Salum duwâ'. Yang ciling kata itu tompes, cok. Iyâ. Bobo. Akunna, akunna duwâ', anu kabbhi. Bobo. La, pas. Jhâ' ta' alako, ta? Dâ' iyâ, iyâ, jhâ' rèng ta' alako, jhâ' sakèng alako. Jhâ' ngèding, jhâ' ngèding. Jhâ' sakèng alako, enjâ'. Dâ' iyâ, jhâ' rèng ta' alako. Roma, bengko. Iyâ, bro. Roma angos, akun angos. Bobo. Iyâ, ta' jhâ' iyâ. Bobo, akun angos, roma angos. Iyâ. Bobo. Iya, ta' man ketomen. Wabu. Seng museng jârèya. Seng museng jârèya, ta' man ketomen. Lagi, lagi, Pati. Iya. Lagi, Pati. Iya, iya, iya. Pati. Eh, salam, Pati. Apa? Budut, Pati. Acang beri maaf, Pati. Apa? Ambo di Bapak Pati. Hah? Wabu. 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 Hah? Ambo di Bapak Pati. Bayu, Bayu, Pati. Bayu, Pati. Pokok terus salam, Pati. Angos. Sing tani. Ngedi. Makasih, orang tani. Bayu, Pati. Terus salam, Pati. Sawer kena, sawer. Ayo. Akun angos. Ayo, kamu salam, Cong. Ayo. Lah iya. Bayu, terus salam, Cong. Angos. Siapa dah, Cong? Mau keluar sepeda, Cong. Oh, pakai, iya. Akun angos. Motor salam, Cong. Biar, Pak. Pakai lagi, jangan dulu, Cong. Iya, akun angos. Bân make aku lu, eh. Iya, make aku lu, eh. Bân akun angos akun, nah. Mulai, mulai. Cong, mon kadung tang aku tak bisa, Cong. Pakai ini, Cong. Apa? Tak pakai ini, Cong. Terima kasih, Pak, matur jaga dan Pak, matur jaga dan Pak. Lah, Pak Bun, ajari Pak Bun. Tak tahu terima kasih, Pak Bun. Nah, akun diblokir, lu. Lah, iya. Tak tahu terima kasih. Pakai ini, ya. Le peringatan, peringatan, ya, metu dâ' enna', peringatan, akun na. Dulu sama dulu, pikiran lu agak awi di kita. Oke, karè sèttong na, karè akun sèttong na. Bâdâ peringatan polè. Waduh, lemah, Cong. Rezeki. Rezeki anyam. Lemah, Cong. Jangan, Cong. Oh, itu, Cong, jangan badan, Pati. Hah? Masang target. Terima kasih, Pak Kalebun, matur jaga dan Pak, mantan sasaran tuh. Positif. Lah, positif. Dâ' cè' ghi' ngar-maènger, gorongan kakè rè, cè' ngar-maènger. Dâ' iyâ. Hah? Tabârâmpa bhâi, narkèna bhidhâ iyâ. Oh, apa? Oh, enggak. Alisa. PPK. Katanya dong, Kak, kamu lako, lako. Eh, lako, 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 lako. Apa nang, wi? Lako. Apa? Tuh, kok disèbu? Siapa disèbu, wi? Apa? Oh, iya. Apa? Cong, bârâmpa jârèya tang andi' bârâmpa, din Salom bârâmpa. Sèbu, wi. Kan padâ 1000, wi. Kan padâ 1000, wi. Apa? Eh, 1000 tang andi' 1000 bârâmpa, tang andi' 1200. Tapi yang padâ 1000, kan 1100. Wi. Abon, jo. Gua mah tepos kakè. Lah, Pur, Pur selalu menang dua kita. Gua menang dua. Kalah aku. Iya. Ayo. Arapa? Lagi pun. Wis, ya. Arapa sekali lagi? Ayo, laku ayo. Dia. Wala, wala. Laku setia. Ayo, laku setia. Mulai. Mun engko' kalah apa? Ayo. Apa disèbu, wi? Abu setia, Cong. Bukan padâ 1000, wi. Abu setia, Cong. Abo, padâ 1000 kakè kalah. Mulai, mulai ke setia. Itu seperti dulu, Pak. Lagi-lagi, mulai ke setia, mun engko' kalah, lah, Pak. Apa? Apa tari mon kakè, sè dâ' iyâ jârèya. Tapi pokok ke setia, mulai ke setia, mun engko' kalah. Bisa. Kakè dhuli. Laku setia. Kayak gini. Gimana lagi, Bang, tak laku, ya? Eh, yang kakè mulai ke setia, boleh. Mun engko' kalah, laku. Engko' kalah. Mun engko' pegang, mun engko' kalah, laku, mun kakè, kalah. Kagak laku, kalah, kalah, kok. Mari, Pak. Mulai ke setia. Sportif, Bang. Ya. Ya, enggak, loh. Kita duit, ya. Enggak, loh. Enggak. Iya. Apa iya? Kèng mon akun. Iya, kèng mon akun, pakun, tarètan. Dâ' iyâ, pakun. Iya, percuma. Percuma, Cong. Dâ' iyâ. Mau main akun lagi, pakun. San misan, pakun, percuma. Dâ' iyâ. Pakun akun, pakun, percuma, dâ' iyâ. Iya, iya. Ya. Ntar naro, Mas. Nah. Ntar naro, Mas. Aduh, sapa kakè? Lanjut. Hah? Tao bârâ kakè. Apa lah? Hah? Kan kena ronda aja bila taman sadar gitu. Tao bârâ kakè. Dalam semuanya. Ya, kompak. Berapa, Bet? Target. Suruh, baru, baru, kagak ke belayar. Eh. Nambah suruh lah. Eh. Ya, iya. Ya, iya, Cong. Eh, ya, iya. Edingaghi. Bandi